कोई मनक्या दबाऊ भजन कसे? लोक बलायते कसेन भावकी? हा। मनक्या बसारे सारु क दबाये सारु क? सेज मनक्या दुबळेच दुबळेच करन कोई रो जीवडा मरे। आयुष्यमान मस्त हानोच केणू भ्या सिकायन तू। हा। आयुष्यमान। संते कन जो। हा। दर्शन लेर वणा संत कच आयुष्यमान भव। हा। आपलेन हिजडान पत्रिका देरच। हा। आयुष्यमान भव। धन्या। ए वेंडो धन्या। कच लोक। ओ धोती उतर गी ओ धन्यार। आतरा पागल का छौ? आयुष्य गिविष्य काहीच छेनी। हा। ये नुरकन काहीच वाचेनी। देव छेनी भ्या। हा। सांभाळ। हा। पेले मिनार आप सवार 1 तारीख लागी आज। हा। आज 31च। 30। हा। 1 तारीखेन जाणताणी 14 दनेर तू जाणताणी जो। हा। 13 तारीखेन ज्वाला बोलच गंगासागरेन। हा। 13 तारीखेन ज्वाला बोलच। वा। अन 13 तारीखेन रात वणा नंदी टण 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 वेजावच। हा। ऊ कुळसो देव छ टण टण करेवाळो? का धन्या भियान, धन्या भियान उभो जाई पाणी पीलचो मायरो। वा। 18 तारीखेन जस गंगा याडीच वसच भरण। हा। धन्या देव देखल। वा। अतेती तो औंडान जो। हा। प्रत्येकेर महादेवेर मंदिरेर मुंडो कू छ। अन औंडार महादेवेर मंदिरेर होटो मुंडो फेर मेलोच। हा। ऊ ताकत नामदेव महाराज एकेर। हा। भाटा खायनी, पण तारसरीको पागलेर हातेर खायनी। मार हातेर देव खावच। कुळकोतोन खायनी। हा। पण भाव चावच। हा बरं. या धन्याने पागलेने बकेती। हा। हे काय मन बकम बोलू वाटच। हा। पण काहीच मोठो भाईच जेती काहीती कधी सांभाळ। हा। धन्या, धनु भिया। च लोगो। ए, च लोग, तमार काहीच तम तो कुचिन लोक छो रवाटडेवाळ। मर जाय तो मार भोजाईर वनवास वे जाय। हा। आणि काही वेळ नी धनु भ्या मरज गो तो बस आखरी बापळे म छजनी देवरेर। घुगरी घालतो आवचनी। हा, देते आवच। सेवालाल भगवान की जय। जेतालाल भगवान की जय। भजन केरो छ, म कोनी केरो छू। हा। भजन। वाह। देव कत छ, देव कसो छ। हा बरं. हा। हनुमानेर वाया अतरा सोपा लागेनी। हा। केस देरो छ कांई भ्या? आयुष्यमान भव। वा। वारे वा, कत सिको? शाळा कत सिको? याडियो देव वतच केरो छ, देव पती कन छ। हा। अरे पती जगेम कतरा छ? पती। वा। पतीच बकम भलेच। सरी। रघु, रघु पती। राजा राम। हा। पतीच होई। दकाने मार चहा करन पीयेर पती। दाढी करेर। ओर नाम ई पत्ती। पतीच नी। हा। मालकेर ई बी पती। हा। पती कुळसो, पतीच देव। हा। देव पतीच। वा। लक्ष्मीन देव पतीच, पण पती कुळसो? कुळसो रे? पतीच वतात मन पती धणी कांई छ। हा। धणी जबरीती धणी कोनी धन्या? तू ऊ कैच आय मार धणी छ। हा। बे पॉइंट दे। मार पॉइंट एवढी एवढी छे। मग केस कू छू मार तांडरी, तार बोडीर खूण कू छू। पगेम जोडवा तांडरी। हा। गळेन मंगळसूत्र तांडरी। हा बरं. कपाळेन टिकली तांडरी। मातेप भांग तांडरी। मग केस कू छू। पण ऊ ई कैच आयनी धणी। हा। कांई खूणज वियेनी बाई तार, मालकेप तार। काहीतरी वियेनी। जबरीतीच। हा, हा, कोनी बा जबरीर छ कोनी बेटा ई। हा। धन्या। वो केरोची सेवा कर केर नाना। वा। ए नाना, केर करेर सेवा? तू मार नानीने वळान लायो। हवा। पगेम जोडवा नाको। नाको। गळेन मंगळसूत्र बांधो। तार काळे मुंह कोनी रे। घुगरी टोपली घालो। हवा। नाना भांग भरलीदी मार नानी। हा। तार वेगी। हा। नवलेरी वो मान्य करू छू। हवनी। नाना, मन तो मालम छ करनच कू छू। पण मार नानी कू कीये मार धणी छ करन। हा, केपरेन वळकाय बा? केपरेन वळकाय? गळेम ई केदी न तू, पण ऊ बाई कांई क तार कन कांई छ बाई वन मार नाना कन कांई छ, तार कन कांईच छेनी। आता गुळ ढळगे रे, आता गुळ ढळगे रे। ई थळी छे ने बाईयो। हा। लालो कांई छ? हा बा। लासरिया कांई छ? धणी, केनी धणी जबरीती कोनी। वा। नाना, तार गोरमाटीम चार पागडी र। हा। तू तो एकच कीस नाना। चार पागडी। तार पोतो छ बेन नाना, मग टण टण केन जाऊन वर नाही। याच्यातलं त्याच्यातलं वसो तार पोतो छेनी। हा। चार पागडी र। चार। कुळसी र नाना, हा कर न तो कोनी क। हा। पेल कुंवारेन चक्री पागडी। वा। चक्री पागडी केरी? लालो लासरिया, चक्री पागडी केरी? लालो लासरिया। गोरमाटीम पेल चक्री पागडी र। हा। म्हणजे चक्री पागडी वाळो कुंवारो। हा। चक्री पागडी वाळो कुंवारो। पूछ पागडी वाळो वाया वाळो। वाया वाळो। पेल चक्री। हा। दुसर पूछ, पूछ म्हणजे पागडीन पूछडी रेती। हा, लार पदर। पेच पागडी वाळेन दी टांडरी। दी टांडरी। वो पूछडी होटो वळगी। हा। आपण केळू एंदी। दी छ। डबल टांडरी। बगर पूछडीर पागडी एर खर्चाकी। हा, चली गी। ई निशानी र गोरमाटीर। हा। ये मा गुणा। हो, हो, हो। एकही गीत गोरमाटीर लबाड छेई। हा। भाईयो, तमार गीत काई लबाड गीबाड छ? छेनी रा। वेदेम छेनी ए वेंडी। हा। शास्त्रेम छेनी। वा। पुराणेम छेनी। हा बर। आणि ये बेटी, जको मार याडी भेनेर हेदेम गीत हा, छ। गीदेम छ। अब तमारे प बामण पिसा कमारे छ, म काई करू? हा। तमार गीदे प बामण पिसा कमारे छ, म काई करू? हा। डोकरी गीद बोली। काई रा? मार डोकरी गोरमाटीर। देख, कुणस आप गुंडिया ही कमाते हिंडे छो पिसा। हा। हा, हमार गीदे। वू की डोकरी। हा। काई की, काई रा? लारे री आली साम सुमाए, सोनाटी मोरा। हा। ए नानी चष्मा वाला। हा। लारेर आळीन का गाळी दिनी? हा। लारेर आळीन सामसुम का की नानी तू? वाह। म कोनी केरो, तार गीत केरो छ। हा बरं। लारेर आळी सामसुम। म्हणजे पंगत खायन बलाय कोनी काई लारेर आळी वा? बलाय नी। आजी डोकरी दुसरो टूक बोली। हा वा। आंगेरी आळी सामसुम। नानी, आंगेर आळी सामसुम। हा। अन तीसरी टूके मार डोकरी की? गोरमाटीर संस्कृती बताई। हा बा। वचेरी आळी माझेळा भरे। काई कळो गीत नाना? नाना कच मार नानाच पुरावेन चाल, पण दुसर चाईन नाना। तूच मार भावकी, तो वो धन्यान कन कररोच। हा। हा, हो जाय ते। अन मन कच तू क छप्पेस। नाना, लारेर आळी कुणस? सामसुम। लारेर आळी सामसुम। हा। आंगेर आळी सामसुम। सामसुम। वचेर आळी धामधूम। हा। पण वचेर आळी कुणस? लारेर आळी म्हणजे नाना नानक्यापणो। नानक्यापणो। नानक्यापणेम वाया करतो आवच नाना? कोनी रा। नानक्यापणेम गटारी खोदतो आवच काई नाना? कोनी। नानक्यापणेम काई करतो आवच? काईच करतो। काईच कोनी। लारेर आळी सामसुम। सामसुम। आंगेर आळीम चलो गो नाना तू। हा। अब तोन वाया जमिये, बातू जमिये, धासणो जमिये, पोणो जमच, काई जमच तोन? जमेनी। आंग बुडापोय कोनी। हा। वचेर आळीम धामधूम है। हा। देवेन निवत खरा, वा, जवानीम। हा बरा। देवेन निवत खरा, जवानीम। तीर्थ धाम कर, जवानीम। वा। पैलवानकी कर, जवानीम। नंदीम पो, जवानीम। भडक, जवानीम। हा। अन ई छ वचेर आळी, अन वो वचेर आळीमा आप कोरी कोर केरेच। अगली छोड़, पिछली छोड़, बीच में की है झक्का झोल। वाह। बीच में की है झक्का झोल। वाह। मुझे तो बताओ। बताओ। वो गीदेम छ। वाह। संस्कृती केम छ, याडियो तमार गीदेम, पण आबेर छोरीर गीदेम छेनी। हा। आबेर छोरीर गीद काई, जन बाई नाच योगा, अभी एक रामदेव बाबा आयोच नवीन। हा। तमार एवढी आवगो छ? हा, छ, छ। वो केरो छ। हा। हे हात खाला करा। हा। इकडे। हे हात वर करा। वा। खाला करा। हा। वर करा। हा। तिथंच मरा। अब तम तो पाच योगा किदी। हा। पेलो हात तमारो धरती नमस्कार। नमस्कार। हा। दुसरो हात हनु। हा बरं। वा। हनु, चुटकी वजान गोल धासणो वेगो। गोल धासणो, पाच योगा किदी तर। हा। जन तमेन सुगर गिगर काई कोनी। हा। आबेर धासणो, आबेर नाचणो तमारी एवढी छ काई? आ बाई बोलच। हमारी एवढी नाचणो खासच। हा, कुकरन। बाई ए फुले फुलेरी। एकच गीत नंबर।हा।तातो तातो दळिया रांदी ऊपर मेली नुई। जणारी लढाई वेगी फेकन मारी। ए आलू रे। झुला रे। ई धनियार गत। हा। धनियार ईच गत ना। हानू ती छेनी कती तरी पटांद धनु। गीदेन पटांद। हा। बंजारा संस्कृतीन जतांद। वा। पेच पागडी कळगी। हा, वा। अन अब काई को? काय र? भावकी पत्रिका तक। आयुष्यमान लालशाही। हा। बचे को चोटो मालनो तमारो? जाधव रमेश, सरपंच रेवाळो। हा, जाधव रमेश भाऊ जाधव, हमार भाई, सरपंच रेवाळो सकऱ्या नाईक टांडेर समिती। एक लाजरान साजरा मुखडा चंद्रावाणी खुलला गं, राजा मदन हसतो कसा किती माझा भुलला। आता कोणी ओटा जावा, मिठे मिठे साठा खावा, खाऊनी रे साठा तारा बाईन बोली आवा। कहा? केन मालम घणदने म आयजू पमो, मारे भाई रिसाळो तू, ना तो जमगो तो हीरो आपणो न तू यान भोळो जी, ना तो जमगो तो हीरो आपणो तू यान भोळो जी। वाह। मार भेनोई 51 रुपया भेट दिनो। जाधव। अरे, वो तो जनाज के दिनो, अब फोन पे कर दे। कैश, तुझे कैश बनी तो आचो भजन। हा। भजन काई केच, भजन एवढी तेवढी जाहीर छेनी। भजन, भजन माई वेयचाय। वात छेनी भिया मनोरंजन। धन मानो राजा। धनु। हा। आयुष्यमान। वा। धनु, आयुष्यमान भव। आशीर्वाद। हा। हिजडान पत्रिका, तू मन पिसा मत द, पण एंट्री फासी अन जीव मत द। हा जी। म केदूचूं। हा। सोगन केदूचूं, जीवेर सोगन खान केदूचूं। कारण की मन तार लारेर जबाबदारी मन संभाळ, अन हा। संभाळायला भिया। भावकी संभाळायला। हा। पण रंडवान पाच छो छोरी छ। हा, वा। हा, कोनी वोर सारू भिया, वोन जर पत्र देर विये, तो तीर्थो पंथी करणू लगुन लागच। तिसरो पंथ। तिसरो पंथ जो तीर्थो पंथी। हा। आणि म केदूचूं वो एक कसो वात वेगी, वाते भारी केऊं वाटन ये बाई कसे वातेच कतरी वाते तो केऊं ला? वेतडू काई किदो? हा। वाया कर लिदो। कर लिदो। अन 5 दन रे सारू आयो। आयो। काई बजेटच मासीन काई न मन कळेनी। हा। भला मासी, काई वाचन, काई नको। वा। बेटा प प्रेम रेईनी। बेटा प प्रेम रेईनी। हा। वेतडू जमाई के की सासून लागच काई, कळजोच काढन जमाईन देदूं क काई। हा। हा, कळजोच काढन देदूं क काई। हा वा। सासू जको, हा। पकडी परभाती। हा। अन अतरा अतरा काजू, किसमिस, गोडंबी दे दिनी। देना की जमाई। जरासे काई थामी कोनी। हा वा। अन शेवे रांदिनी। रांदिनी। आजी केरी। आओ। ए छोरा। हा। ए सीमा। हा। सीमा। आओ। जमाई काई खावचे। काई सळोई करतो काई आहे। हा वा। पण वेतडून दोपेर वळा झाडा आई भिया। हा। धन्यार वात कसे त जको केरो छूं। वा। वेतडून दोपेर वळा झाडा आई। आई। पण तावडे म। हा। ए, हा। राम्या, राम्या। ओ। ए, हमार राम्यान मेले, वेतडू बार जाऊं केरो छे। ए राम्या। हा। बला रे, तार भेनोईन झाडा। पण, हा। तारो जीवडा 9 मिना 9 दन पेटे हूं वगायवाळे बेटान काई केची? हा। बेटा, ओ। तू तावडेम बेस। हा। तार भेनोईन हळदीर डील छवे ना। हा, छेंडीम बसारे। छेंडीम बसारन लागता। हा। जीवडा मर। वो केरो खून, अन वोन क छेंडीम बसार। हा। अन तारो पेटेरो गोळा, वा। सगो वोन क कती र तू। हा। पण याडीर बोले पर, आईच्या बोलावर राजा गोपीचंद गोसावी झाला। हा बरं. याडीर बोले पर बेटा आणि भेनोई, साळा भेनोई चलेगे झाडा। हा बरं। आंबार झाडे हेट वेतडू झाडा बेसगो भिया। बेसगो। पाडेप ध्यान रेता। हा। अन ले रे भाई साळो जान ताळे रुंगळाम बेस। बेसगो। आप करणू भगवानेरो न पिळो जरद आंबा पाडेरो, ये हांगरोन मुंड्यांगे ती पडगो। वेतडूर मुंड्यांगे ती। हा, काई वटारोची? आंबा छे यू। आंबा छे यू खालीस। हानूज कररो वेतडू। हा। जाळन अब थामन येरो बजेट लगाऊंचूं, तमार साळेर हिसो पडच। पडच। साळेरो। पच कोनी, म वोर साळो छूं। हा, मारो हिसो पडच करन मार भेनोई पकडन हांगतू हांगतू आंबा खागो। खारो। लारा हांगणो न आंबा खाणो। खाणो। अन वोतेन मामा ढाडी जारो। ढाडी जारो। ढाडी? हा। पेना सारंगी आते तेनी। अब। हा, सारंगी आरो। सारंगी दिटोई कोनी, बाळोई कोनी। देकोई कोनी वेतडू ना। वेतडू आंबा खातू खातू सारंगी प नजर चली। हा, देख। केर? वेतडूर। वेतडूर। खाल्दो न पच आप काई छेनी कला खरो। हा। पच, पण वेतडू केरो जमाई र? नाईकेरो। नाईकेरो। हा। वेतडू बी जमाई र नाईकेरो। नाईकेरो। अन ढाडी सारंगी नाईकेरच घर आव। घर जारो। यार मित्रे ती बिलायन लगे। हा वा। गळे लगे। हा बर। अब बजेट छेनी। छेनी। वेतडू, हा। घरेर बार निकळ रोज को। हा। काई बी वेगो नी, अब डुप्लिकेट पणो। हा। पता धाडी ढळन बाटी किटी खाल्दो। हा। दन डुबगो। वा। अन पेना ढाडी गचप कोन रेते ते, नाना। हा। डाव मांडते ते घरोड्या। हा, गीत। सारेंगी लिदोन, रबाबेप नाको, सारेंगी वेगळ म्हणजे को काळीन सारेंगी क, हा। अन वो येन रबाब क। वा। सारेंगी रबाबेप नाको। हा. अन पेलोज गाना वटायो. वदा. कोण? हा. ढाडी. ढाडी. कोण वेतडूती काई लेणी छेनी, वेतडूती काई देणी छेनी. हा. वर ऊ गीत वटाय. हा. केदू केदू या मनीच की बात. वा. वेतडू धडपडान घरे माईती उठो. हा. वेतडू कन 1,500. हा र. वेतडू वटान 1,500 रुपया दे नाको सारंगीन. सारंगीन वाटरो, मारो गाना खूबच जमरोज, काई केलागो. लोकून मार गाना केनीज आवडो कोनी. हा. ढाडी केलागो, मार गीत वेतडूर खूबच आवडो करन मन 1,500 रुपया दिनो. दिनो. सारंगी डबल. आजी बरताव. केदू केदू याम नीच की बात। केदूकेदू याम नीच की बात। वेतडूर मीटर वलटे फरे. हा. वेती ती न वेती ती गळेम 5 ग्रामेर चेन काढन दे नाको ढाडीन. आहा. येनीच मार भजन पटरो कोनी. हाव. ढाडी केलागो, वेतडून मारवाळा गीत पटरे. वा. आजी बी. हा. केदू केदू याब जरूर वा। गचप थनी अकलागो. हा. गचप. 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 केन काई केवाळो शिकलागो. काई केवाळो. म हंगतो हंगतो आंबा खातो चकोच के दिसती. वर ऊच के नाको. तार तोनच केवळ लागे. हा. धन्या, धन्या, डॉक्टर छेनी म, म कुण छू, जत तू शाळा शिकरो तो धन्या, वत म हेडमास्तर रू. वा. भारती सरी प्रर्र हंगच. हा. हा. मुकाबला. वा. तमने भी काई कोनी वी धनु, तम बीते कोनी हो माई. मुक्का आणि बला. मुकाबलाम 26 के सेवी दियज मध्या. वा. हा. धनु, धबेडीर भेबरेन हातेम लिळून मध्या लिळून. हा, एकच छ. पण मरेस मत. हा. भजन काहीच. भजन पूजन कशासाठी? वा. माणसाला माणुसकी येण्यासाठी. येण्यासाठी. भगवानेर तोन स्वरूप कूचू. वा. हरी रे दरबार. रे बाई. एका जीवालो बालोजाई जीवालो रे.रे बाई. एक नागिन डोलोजाई नागिन रे. रे बाई. देवा देवा पाणी भरत रे.एक ते चालो प्रभु. धनो, एम भगवान छ रे. हा. ए धनो, जिवतो अन्नाच खारोची. वा. माई सिजाडेन अंगार छ रे धन्या एम. हा बर. धन्या. वा. एम अंगार छ रे. हा. एम जठर अग्नि तयार करेवाळो ओर नाम भगवान छ र. भगवान छे. तार बापन मार बाप कोनी कीधो. हा. याडीयो, तम घर जान सोय, एम तो देव 1 मिनिट ही लागे तुनी. वा. सोगल लागे तुनी. हा. पण मारुजी. हा. एन डर भारी लाग जा मन. वा. याडी भेनेजी. वा बर. डर भारी लाग जा मन. वा, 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 वा. ए भेने होती डर लागेच रे धन्या। हा बर। ए धन्या। हा। 50 जण जर काही भोग भोगरोची कतीच काई छेनी, वर, वर। हा। मी दृष्टी करीन वाकुडी। वा। मी दृष्टी करीन वाकुडी, पाडीन ब्रह्मांडाची उतरंडी, येथे 33 कोटी देवाची काय प्रौढी, ऊ भगवान वेगळोच रे। हा बर। एम अन्न सिजाडेवाळेर नाम भगवान छ। वा। जाने तो गंगामा, न तो थिलोरा पाणी। औंडान जो रे भेजो, औंडान जो नामदेवेर कीर्तन चालू र। हा। कोण केतने, "ए, उठ, उठ, बंद कर म्हणे हे. आमची पूजापाठची वेळ चालू आहे म्हणे, आणि बोंबलायलास रामकृष्ण हरी." हवेला नेऊन इला. नानक्याती नानक्या नामदेव वेगो। नानक्या। बाबा। हा। बाबा, मी कीर्तन तर करणार. हो। मी भगवंताचं गुणगान वर्णन करणार. पण पाठीमागून जमलं चालते. नामदेवेर कीर्तन चालू। हा। भगवानेर मंदिर फरत रे, ओम भगवान छ। हावा। हरी रे दरबार मारी, एक दिवालो बारो,चारी दिवालो रे, धनो। एक नागिन रे, धनिया। एक रे भरोसे बाबा। चाल रे सासो साहो। रे भरोसे बाबानो। कर रोजी रे आप्या हो साहे। हरी रे दरबार मारी, एक दीवालो वालो दीवाले रे दोथोडा।एक नागी नाडोलोनागी रे रेरे बाई। ए देवा देवा बारी बड़ा ओ भगवान वेगळोच छ। हा। पण कन छ। हावा। तारई कन छ। छ। हा, पण मुजेरकी कररोची, पण जिंदगी मनक्यार छ। खाणी चार, खाणी चार, अन टुकडी आठ। हा। भ्या, आठ खाणी वेगी पच। खाणी चार छ, चार खाणीर भगवान आठ टुकडी किदो, टुकडी। म्हणजे एकी खाणीन दी भाग। हा। एकी खाणीन दी भाग। प्रत्येक खाणीन भाग छ। हावा। एवढं देख, प्राणी कुळ छ, जारज खाणेम मनक्या। मनक्या। तू केम जन्मो? जारज खाणेम। जारज खाणेम। हा। जारज खाणेम मनक्या जतरा छ ओन भगवान छ। छ। जारज खाणेम गदा जन्मो, देव छेनी ओन। हा। गदाई बी जारज खाणेमा छ। हा। अन तुई बी जारज खाणेम। जारज खाणेमा कतराई बी, हा। अन तुई बी। कतरान देव छेनी। छेनी। जारज खाणेम घोड, हाती, घोड ये जारज खाणेम। हावा। जारज खाणेम दी टुकडी। वा। अंडज खाणेमा दी टुकडी धनु भ्या। जलचर प्राणी माछळी इंडा कनती। हा। माछळी इंडा कनती। कुकडी। कुकडी। इंडा कनती। इंडाच कनती। हावनी। पण पाणीमा इंडा देरीच माछळी। हावा। वोन बार काढे तो बचच काई? बचेनी। कुकडी पाणीमा दाबे तो बचच काई? पच दोई के माईती जन्म लेरीच? इंडा माईती। इंडाच माईती। हावा। अंडज खाण। वा। जारज खाणे माई दी। हा। उदबीज माई बी दी। हा, उदबीज खाण। अन स्वेदज खाणे माई दी छ। हा। वो दी काई काई वच जको तो कन देक भ्या रे। कच, कच। म केदेरोचूं, तीन केदिनो नी म। हा। अब दी उदबीज खाणे माई केदिनो तोन, जारज खाणे माई केदिनो, अंडज खाणे माई केदिनो, स्वेदज खाणे माई काई काई वच दी एक तरी क। कचूं। मन अभ्यास कळ जावच। ए धनु, देवेन काई कळच केद। पारकीन, हा। पारकीन, वा। पारकीन पारक कळ। मन जा रे। पारकीनच पारक कळच, कळच, कळच। हा। ई मनक्या देव बणच। जाणच। देव बळच कोनी केरो, ए पागल, पागल, भजन सांभळ। ई मनक्या, ई मनक्या देव जाणच। जाणच। मनक्या देव बळच कोनी। हा। मेडिकल में ले जाओ। एन मेंदू इंजेक्शन दे। देव बळच कोनी। ई मनक्या, ई मनक्या देव जाणच। जाणच। गधा जाणेनी देव। वा। पारखीन पारख। ए, ये मन क्या ना, अरे ये मन क्या ना, कोई बाबा। ये मन क्या ना, कळत ना तो, ये मन क्या कन, चालत मातो। पारकीनच पारक। पारखी। हा। पण जेर जेन। वा। पारखी जेर जेन। एकळा कसो वेगो, हा। राजा मरगो भ्या। मरगो। राजा मरगो। मरगो। हा म्हणी। अन राणी जीवत रेगी। रेगी। अब कारभारी मरगो। हा। आतेर कारभारी मरगो। हा। कारभारणी जीवत। हा। दोई कारभारणी जीवतीच। हा। पण अब ई कारभार पळोकेन बेटान दे। हा म्हणी। पागडी बेटान दे। राजा मरगो अन राजार बेटान राजधानी बसारे। हा। राजार बेटान, हा। राजधानी बसारे। बसारे। आपण के बोल रे ता ध्यान एम जानी पारख। पारख। पण राजार कुंडा हंकारी। हा। ए या, म राजा, हा। नवो। नवे। म राजा नवो। नवो। मन प्रधानही नवोच चावच। हावनी। मन घोडोही नवोच चावच। नवोच चावच। मन घोडोही नवोच चावच। मन प्रधानही नवो। बेटा, हा। ई तार धर्मच। हा। तार बापेर घोडे बेस मत, ई तार म मान्य करूच। हावनी। पण प्रधान बेटा मोत्या। याडी, तार पग्गू पडूच। म स्वरूपवान, म गोरो दीप। हा। अन प्रधान मार बापेन कळो कोनी, आंधळे मोत्यान ले हिंड। वा। मै आंधळो। ए बेटा, हा। मोत्या आंधळोच। छ। मोत्या जरूर दोई आकीती आंधळोच। आंधळोच रे बेटा, पण खूप पारखीच रे। पारखीच, पारखी। ए या, म पारखी गिरखी काही कोनी। म असो आंधळेन सोबत ले हिंडूनी। हा। जमानो छेनी, नानी काही करिया। हा बनी। पच बेटा, प्रधान रेद, वा। मत रेद। पण येन, येर हातेती एक घोडो लेल कला। येर हातेती एक घोडो लेल। घोडो लेल। हा। पण आंधळे मोत्यान, नवीन प्रधानेन, हा। लेनताणी माळेगामेन डिगऱ्या। डिगऱ्या। अब ई आमलीर झाड र। हा। ए, वोन सदेर बोलच काई, जे मनक्या पसंद मत रे तो। हा। सोगन शेच वाते में ना। शेच, हा, टोटल पकडला। हा। तांडरी मनक्या मत पसंद रे तो, ओन हुडचिडच करू करच। हा। तांडरीन धळी मत पसंत रे तो, हुई हुडचिड। हा, बरं। वाते मु, येवारी वाते वेगी। वा। हा, तो येन पसंत छे रे। ओन कुको, ए, ए भोकण्या। हा। वो आमली हेड बेस कला। हा, बा। आ भोकनो बेसगो, आंधळो बिचारो। हा, बा। दिटे, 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 दिटे। एक मस्त घोडो पसंत आवगो। आवगो। आणि ये घोडेन मोल लेलेरो कला। पण प्रधान काई कच? हा। अरे तार याडी किचन बापू। हा। तार याडी किचनी भोकनो। हा, भोकनेन देकाळानी कला गो। ए भोकनो। ई घोडो देख कला, लेन देचा, लेरेचा, ई कशेक छ। राजा, आऊचू कला। राजा, आऊचू। हा। आयो प्रधान। हा। घोडेर माते पर हात मेल दिनो। मेल दिनो। धनु, हा। घोडेर माते प हात मेल दिनो। पुटे वडीन फेर दिनो। हा बा। राजा, ल चाई मत ल कला। घोडो ल चाई मत ल। मन काई लेणी छेनी। छेनी। म काई तार प्रधान छेनी। हा। पण जरूर, हा। घोडो घोडेर छ। छ। घोडो घोडेर छ। छ। पण इमानदारीती घोडीर छे छेनी। पारखीनच पारख कर। दादा। हा। ओ घोडेवाळा मामा। आओ। एवढ्या। हा। काई? अरे हमारो आंधळो केरोच कला गो, घोडो घोडेर छ। हा। घोडो घोडेर छ। घोडेर छ। हा बा। पण घोडीर छे। छेनी रा। यस। यस म्हणजे खरो। खरो वात छ। बरोबर छ कला। हा बनी। पण तोन काई मालम कला गो। हा। मन मालम, म पारखी छू कला गो घोडी। हा। म आकीती देव कला गो मन आंधळो किदो छ, पण म पारखी छू। वा। राजा 30 टक्का तो झांजर गो। ओहो, आंधळो जाचोच बघा। हा, कधी अनुभव आले अंगा, तोच जगाला सांगा। सांगा। अनुभव आहे सोय खात्री वेईनी। वेईनी रा। महाराजे रही बी, एकळा केदीने ये गामे मध्यान। हुई। डबल दुसरे गामे, हुई। तिसरे गामे, हुई। हुई कोनी? गॅरंटी आणू महाराजे। हा। धन्यार वेगो आप सत्यानाश। हुई। काई कोनी पडो धन्या, हुई। ए, धन्यान बलाया काय? हुई। आ वेगो बेटा तारो हुई। हा, आत हुई वेई दुनी। हा। पच? हा। राजा, वात खरच, खोट कला बाबा, खर वात। खरच, खर। पच राजान केला काई खर किची? हा। अरे हात ला तारवाळो। हा। आणि ये घोडेर माते मेल। मेल। राजा मेल दिनो। हा। राजा मेल दिनो। मेल दिनो। पुटे वडीन हात फेर। फेर दिनो। फेर रो। हा। आणि चाल कला, ई तार बगलेती घोडो बंदो। हा। येर माते हात मेल। हा। मेल दिनो। हा। पुटेपर्यंत फेर, फेर ना। काई लागो कला? ई घोडो साळो कला गरम डक लागो। हा। आणि आपण लेरे जको घोडो थंडो कर। थंडो कर सकला। राजा, हा। नानक्या पळेम घोडी वेपडी। हा बा। घोडी वेपडी। वेपडी। घोडी मरगी। हा। कारण भेसीर दूध र। ही ढेर वडती आछ। पण दूध भेसीर छ। हा, घोडो ढेर काटेवारीचा। हा। घोडेर छ हो। हा। पण दूध भेसीर छ। कधी? सासरवाडी चहा पिल दो चुकाई छेनी। पारखीनच पारख कर। पछ वोच राजा घोडो, हा। कॅन्सल किदो, म्हणजे लेर आंधळेर मनेर घोडो लिदो, हा, बा। घर लायो। लायो। पछ राजार कुंडार सगाई करेर। हा, बनी। राजार कुंडार सगाई करेर। हा, बा। याडी केला। हो। बेटा, हो। नवो प्रधान ले जायची? कोनी, कोनी। हा। कोनी। जुनोच चाव। जुनोच ठीक छे। हा, बा। हा, जुनोच ले गो। हा। छोरी आई, आई। पाणी दे दिनी। पग धोल दे। धनु, पाइंडेप ध्यान रही दे। हा। छोरी आई, हा। पाणी दे दिनी, पग धोल दे। धोल दे। छोरी लाई, हा वा। पाणी देत नी, देना। पिल दे। पिल दे। छोरी लाई, चाया कर दिनी, लान देत नी, हा, पिल दे। हा वा। बगल गे, हा। मोत्या, ए भोकनो कसेन कच बचे, मोतीराम केन लगे। हा वा। एके रुपयार चार नाम। हा। एके मनक्यार नाम कतराच भ्या? चार। चार। पेलो पिसावाळो रो, मस्त साधारण इज्जतदार। हा। तो वोन दुसरो। अन काहीच कामी छेनी वोन दुसरो। जरशेक पिसावाळेन तिसरो। अन आजचे ना वेगळो नाम। पेलो नाम कास्तकार विये, रान फकीर विये। हा। ए, हो। ए परश्या। हा। पेलो नाम? परश्या। जरशेक माणूसकी विये। हा। परसू। हा। पेलो परश्या। हा। माणूसकी रुवे तो? परसू। परसू। हवा। अन पिसावाळो हुए तो परसराम। परसराम। परसू, परश्या अन परसराम। है नी? एकेच मनक्यार चार नाव। पच वोन मोत्या कोनी केरे। हा। प्रधान, मोतीराम। ओ। मोतीराम, राम आवगो, हा। घोडो दरा दिनो नी। ई छोरी कसे छ? हाँ। राजा, राजा, हाँ। छोरी कर चाई मत कर। हाँ। मन काई लेणी छेनी। वो डीले प जाय दे रो कोनी भाव की। हाँ। वडत्या चूं रे म। हाँ। ई माते पडो पडाय वडत्या चापडो। हाँ, वडत्या। वळ सासू ससरे माहेर भेळ बाळ काय कोई चूं वडत्या। हाँ। ओरिजिनल 24 कॅरेट सोनो चूं। हावनी। कर चाई मत कर। मत कर। अब काई को मासी। कुंडी राजार जरूर छ। हाँ। कुंडी राजार जरूर छ। वाह। कुंडी राणीर छेनी। हाँ। पारकी नद पारक। राजार आखीच ऊपर वेगी। हाँ। अब जना घोड़े रे बजेट र। पूछ ली। अब काई बार काय काई रे भ्या। हाँ। अरे घोड़े रे बारे बार पूछ ली दे। हाँ। कि घोड़ेर छ, घोड़ीर छेनी। हाँ। पूछ ली दे। हावनी। घोड़ेर रे। अब राजान के काई कुकाई छी बजेट। काई पूछलो? हाँ, उच्च नी पूछा। धन्या पूछेर छ। काई पूछीस? तार कन काई छ धन्या मज के जाऊं छूं। कारण मन डर दुसरो काई छेनी। हाँ। मार भोजाई डर दुसरो काई छेनी। मन नक्की, ये लोक पिसा कोनी दस, ई पिसा कोनी दस, तू उंदरेर गोळी खान मर जाईस। हाँ। मार भोजाईर वनवास कर दीस, मार भोजाईर वनवास कर दीस, मारी 6-7 छोरी वळायेर रे जाय। हाँ। राजा, हमारो पारकी के रोज केलागो। हाँ। कुंडी राजारी तारी जरूर पण राणीरी छे नी। छेनी। यस। राजा राणी मरगी ती भ्या। राजा राणी मरगी ती। मरगी ती। राजा राणी मरगी ती। हाँ। अन राजा एक वेश्यान घरम रकाड़ लीतो तो वोर पेटेर कुंडी र अन वो राजा अंधेरो तो। वाह। पारकी नद पारक कळ। सावच रे भिया गुरुपुत्र, वर लागत देव रे शूद्र। वा भाई वा, भाई वा, भाई वा। हो। गुरुपुत्र लागत भ्या देव देखे। हा। देव। अंधापुढे दीपक। वा। नाना, मार नाना जनार बोलो कोनी, भ्या भाऊ की। नाना, नाना, आप तार दोई आखी आंधळी। हा। फिट आंधळी छ। अन मग ट्यूबलाइट लगाय तो वजाळेर चवच काई? छेनी। नात्राया को। हा। अंधापुढे दीपक। वा। नाना, तू सत्य छी। हवनी। तो चंदन लगायेर काई गरज काई छेनी। एवढी को? हा। अंधापुढे दीपक, दीपक। खरासी चंदन। वा। सर्पासी दुग्धपान करून फायदा काय? फायदा काय? या असे सापेन दूध परान काई फायदो छ? हावनी। या असे सापेन बलान काई उपयोग छ? हा, हा। मार सरीको महाराज बलाते जाव, उद्धार करू छूं। वा। पण धनुभ्यारी उद्धार छ। आजी। जेर जेन मार्क देणू नाना। हा। धनुभ्या असो छ, हा। कती दुप्पट। वोर पग अत्रा हमार एवढी आवच, वोन कसे सारू बलावच? हा, तांडेर उद्धार करत। तांडेर उद्धार। हवनी। केरी घर बलाव। हाओ। जेर घर दी बळद विये। हा। धनुभ्या आवगो। आवगो। की दी बळदेर चार वे जाव। चार वे जाव। धनुभ्या केरी घर आवगो। आवगो। एक टांडरी विये तो दी टांडरी वे जाव। दी टांडरी वे जाव। धनुभ्या केरी गामेमा आवगो, हा। छेळी ढोर पुरेज मर जावच। बापू। धनुभ्या वसो मत करेस आज। ले जाव कोनी ओन कोई। हा, कोनी? पग देखनी, कुण जती आजी? सामत दादा? हा? लावड्या, पालत्या? चव्हाण, हा, पालत्या। हा। सामत दादा। सामत दादा। हा। डळी कमी अन रसो जादा। डळी कमी। ये लोक भारी हुशार। बाप रे, नाना। टाइम हो कोनी महाराज आजी। वे द, वे द। हाँ, नाना, तमार लोक। हाँ। ए, भेनोई, भेनोई, ये लोकुर घर मनक्या तरस तरसन मर जावच। हाँ। येंदुर डेरिंग खूब रच। हवा। पालत्या वाळेर खूब डेरिंग। हाँ। 12 काई पंगत बेसच। बेसच। दसरावेन 12 बेसच न तमारी। बेसच, बेसच। बेसच? हावनी। 12 बेसावाळो कच रे भेनोई। हाँ। ए, काई तार ना? सुटर, सुटर, परलो। हाँ? सरदार, सरदार, ए सरदार, सरदार। हाँ, आजी। दर्शक धनी। हाँ। सरदार। हाँ। दर्शक धनी। दर्शक धनी। जन वो सरदार को कच, ए, ए, चुरन खोनी। चुरन खोनी। हाँ। चुरन खोनी। हाँ। सरदार कच, ए। दर्शक डळी धनी। दर्शक। हाँ। ए, चुरन खो। हाँ, लगावण। चुरन खोनी, लनी लगावण। हाँ। माई बेस जी एक पंगत। हाँ। ऊ कच। हाँ। कोनी। हाँ। कोनी। हाँ। ई कच लनी। लनी। ऊ कोनी कच जन लनी कच। हाँ। ई धनी कच जन ऊ चुरन खोनी कच। खोनी कच। अत्री वेंडी अवलाद नाना तमने कोनी। मार सगा सिंग। हाँ। व तमार घरी मा आमान खामेलो छूं। वा भाई वा। भजन कतच। काय रे? पारकी नद पारक। देवा हे दे कर।ए बोल बोल।धनु, धनु,आओ।देवे न देखणो लागेसेवा। जाण हे सरण।ए बाबा।देवे न मानसेवा। नाना, खरोज देव केदूं। हाँ। एक एवढती आयो। आयो। धन्या सरीको। हाँ। भिया एक टुक केदू छूं न बंद कर दूं, सामळन ल। हाँ। मान मत मान। एवढती धन्या आयो। आयो। अन मार घरेर मार मिसेस जगो भी आय, तार बोडी। हाँ। तेल वंगार री। वंगार री। धन्या सरीको आयो। हाँ। भिया, मधु भ्या एवढ्या, मग काय भ्या? हो। मधु एवढ्या, मग काय भ्या? हा। मधु एवढ्या। ई कला गो, ई तेल के कसेर? हा। मग भ्या, ई बिजवाई रच। वा। तेलेर बिजवाई। बिजवाई। रच। भ्या मंद निकला, मयन 3 किलो कळडी दे दिनो। देनाको। येर उपयोग कीदो। हा। धनु भ्या जरूर कीदो। हावनी। कळडी माईती तेल काढो, निकळो। कळडी माईती तेल काढो। अब दुसरी वेळा चलो। हा। अब हमने लागो बा, मोटो भाई आयच, हा। असे घी नाक दिने। नाक दिने। धनु भ्या कूं कच, येर बिजवाई, म को दूधेम छ। हा। अब परभाती पकडो माम नाना। 5 लीटर गावडीर दूध काढली। काढली दो। ई वेंडो धनिया। हाव। अन कूं केरो भिया। कुरा। एम घी छ। हा, एम घी छ। एम घी छ। घी छ। एम घी छ। घी छ। एम घी छ। हावनी। निकळिये। कसे निकळिये? पच छेनी काई? छेनी। दूधेम घी छ। छ। पण हात घालेती निकळे नी। हा, मंथन कौ लागच ना। तारेम देव छ। हा। कवडा दुर्भाग्य छ। हा। अब एवढी दुःख लागच करन कुणी। भिया, एकेन केलू तो दुसरेन लाग। वा। लाई कत रच भ्या तमारी लाई? जंगले। जंगले। हा म्हणी। लाई। हा। जंगलेम रचनी। आणि ओर मसाण खाई, ये धनियार मसाण। पेटे। सस्या कत रच? जंगले। जंगले। हा। ओर मसाण, धनियार मसाण बटा। ये माई, ये फंडेम। छळी कत चरच? हा। जंगले। हा, बरं। छळीर मसाण कत? ये माई। धनियार जंगले। हा। बेन धनिया मरगो। हा बा। येर मसाण कत? जंगले माई। मसाण खाई। हा, खेते। पण आतरी मसाणेर एक मसाण वच। हा। करन तार सरीको भूत बळच। भूत बळच। एक मनक्या मरेती गोडे आतरी खाड पडगी रामराव महाराजेर। हा। राख लोक चाटन खावच, ओम देव छ। वा। वेंडो, आप तरी केद देव छ। हा। आप तरी केद कच। देव। आजी? काय? मर। 1, 2, 3, 4, 5, 8, 6, 7, 8, 9, 10, 11। Hello. धनु महाराज।